Nah, Bang, mano kaki aku sebelahnyo? Nah, iyo, Dek, mano, Dek? Oh, itu, Dek. Ah, kau ni pacak pulo ngelucu. Dek, buatke kopi, Dek. Oi, Bang, kopi terus, Bang. Jingok nah, perabot di dalam tu nah, Bang, dak katek. Teko, kursi, apolagi sopa lagi dak katek. Tempos, Bang, lamo-lamo burit aku ni ngempor terus. Ai, masih banyak cak stok daging itu, Dek. Lamo men nak tempos. Ya sudahlah kalu cak itu. Kakak pesen perabotan, eh? Nah, iyo. Online. Mesen di mano, Bang? Online pokoknyo, tau lah, Dek. Kak, paket, Kak. Ngapo kau, mano motor kau? Begal di jalan tadi, Kak. Di depan? Ha. Gawe kuat itu, Dek. Kak. Iyo, iyo, makasih. Iyo, Kak. Unboxing dulu, Dek, eh. Ya, gua dak berencana duduk teras mulu. Ah, sini, Bang. Rewangi aku unboxing. Iyo, Bang. Kak, depan lewat, Kak. Ngapo, Bang? Katik, Bang. Biaso, dari lamo. Oh, rewangi aku unboxing, kan? Apo dio ni, Bang? Sofa. Hah? Mbah, dak percayo kau. Kecik bae barang ni. Wow, amazing. Apo dio ini? Busa dak katek, kayu galo itu. Aku nak ke pengadilan agama be. Mangkonyo, Bang, kalu nak beli sofa, perabotan-perabotan rumah tanggo tu, Bang, langsung be ke Aiko Store, Kipasu Sofa. Pasti seneng wong rumah kamu, Bang. Ai, jin baru je. Baru lulus pendidikan kemarin. Oh. Makonyo, kalu beli sofa tu dengan kursi, jangan yang abal-abal. Beli tu di Kipasu Sofa. Banyak kamu nak beli apo bae di sano. Pembayaran biso Shopee, Tokopedia, online. Buruk barang ini nih. Jangan lagi dibeli, eh. Wes, izin lagi, Bang.